Cuidar la salud de nuestros niños es proteger su futuro. Para prevenir enfermedades como la IRA y la EDA, recuerda: completa su esquema de vacunación, enséñales a lavarse las manos con frecuencia, hierve el agua para consumir y prepara siempre alimentos limpios y bien cocidos. Además, evita los cambios bruscos de temperatura. Con pequeños hábitos, mantenemos a la familia sana y feliz. EPSI Anas Wayuu, siempre cerca de ti. Vigilado Supersalud. Jaa'inmajira na tepichikanairua süpüla anainjanain ma'i mapeena, müle'uyuuinjanain naya. Jaa'inmajira naya suulia türa e'shunuikat otta e'iitaa joutkat ma'i maa'ulu yaa, pansaa jütüma tü jümakuunasükat. Loto jukuaippa jümüin otta ju'lojoo najapü waneepia, aneena jia. Jü'lakaja tü wüin nasakat waneepia e'iyasa süpüla tü neküinkat aneerü waneepia. Loteerü jukuaippa tü neküinkat jütüma. A'wanajaanüle tü ka'ipakalüirua, nnojotsü pansain nukuaippa chi jintüikai. Müsüjese süpüshua'ale tü kasa a'wanajaakat, jaa'inmajiraapa wane'ewai jukua. Jünüiki jümüin tü EPSIkat Anas Wayuu, pejesü sünain jaa'inmajüin jia. Jünaja'uchi waya alijuna laülüü.